Makamba mami, taleno, taleno o kifumbi kimoxi dia Angola. Ima yoso mu Angola wa mateka ni o kifumbi kiki, kifumbi Manguxi ula ula, kuma wabange ima ya iba pala etu twoso mu Angola. Se etu mu Angola, etu twala mu kididi kenyiki, ni ngongo ya vulu, se kitadi, se ima pala kudia. Mutu yu, mutu yu wabange ima yoso, anga wabane o kialo, kialo kia mutu amene ku Zé Kitumba, Zé Kitumba, wabange ima ya iba pala etu woso mu Angola. Kindala mu kitangana kiki, sai o mutu amene nzwaleleso, nzwaleleso, mukwetu ya iba. Manguxi ula ula, mukonda dianyi, mukonda dianyi eye wabange ima ya iba pala etu twoso mu Angola? Kadia tuji, mona dia kiwaya, mbumbu ya mameno, kiwaya wakuvalele ndefwani kadia pemba.